Ӟечбуресь! Студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Ку но кинъёслы пуктозы коронавируслэсь вакцина. Тазалыкез утёнъя Россиысь министерствоен нимысьтыз группаос висъямын. Можга ёросын улӥсьёслы Выль ар азьын кема витем бадӟым кузьым лэсьтӥзы. Туннэ Тутайгуртын выль ФАП усьтӥзы. Волонтёръёс ковид-центръёсын ужась врачъёслэн нылпиоссы доры Выль ар ӟечкыланъёсын вуыло, пичи праздник радъяло. Выль ар мылкыд кузьмало аспӧртэм шӧртчиос но. Ижкарысь урамъёс кузя бадӟым Выль ар изьыосын чебермам автомобильёс ворттыло. Ку но кинъёслы пуктозы коронавируслэсь вакцина. Тазалыкез утёнъя Россиысь министерствоен нимысьтыз группаос висъямын. Нырысетӥяз эмчиос, дышетӥсьёс, мерлыко юрттэт сётонъя учреждениосын но МФЦ-осын ужасьёс, хронической черъёсын висись адямиос пыртэмын. Тодады вайытом, та вакыт шаерамы вакцина пукто эмчиослы. Толсурлэн кутсконаз 1300 доза вуиз. Кыкетӥ группае пыртэмын транспорт предприятиосын ужасьёс, полиция, вахта амалъя тыршисьёс, асмылкыдчиос. Куинетӥ группае висъямын граждан но муниципал службаын ужасьёс, вузъёсын но колледжъёсын дышетскисьёс, призывникъёс. Тазалыкез утёнъя элькун министерствоын пусъё: та нуналъёсы шаерамы эшшо 1400 доза вакцина вуыны кулэ на. Со но чакламын дышетӥсьёслы, мерлыко юрттэт сётон учреждениосын тыршисьёслы. Ватсалом на, толсурлэн кутсконаз федерал министерство коронавирус инфекцилэсь вакцинаез прививкаосъя йӧскалык дырпусэ пыртӥз. Можга ёросын улӥсьёслы Выль ар азьын кема витем бадӟым кузьым лэсьтӥзы. Туннэ станция Сардан гуртын но Тутайгуртын выль ФАП-ъёс усьтӥзы. «Здравоохранение» йӧскалык ӵектосъя шаерамы 88 эмъюртъёс ӝутӥсько. Нырысетӥосыз пӧлын корка пырон ортчытӥзы ини Тутайгуртын. Можга ёросэ вуылӥз Вероника Ваулина. У нас ещё на старом ФАПе не было. Есть мешок дыхательный, реанимационный. Со сяна, электрокардиограф, вирзӥбетэз эскеронъя аппарат, вирысь холестеринэз но сакырез возьматӥсь эмтӥрлык, ингаляторъёс. Тутайгуртысь эмъюртын ужасьёс таӵе кузьымъёслы шумпото. Выль ФАП оглом миллион манет котыр выль эмтӥрлыкъёсын тырмытэмын. Сказкаын кадь ик потэ ини та мыным. Таӵе гуртамы, что таӵе эмъяськон юрт пуктӥзы шуса. Оборудование выль, ваньмыз, ваньмыз чыль-чыль пиштэ, тӧдьы. Улэммыя улэм потоз ини, ужаммыя ужаммы потоз ини табере. Висисьёс гинэ медаз луэ. Висисьёсмы табере, не знаю, эктыса-кырӟаса лыктоз ини та юрт. Вань висёнзы кошкоз. Тутайгуртын 130 пала улӥсез, уноез арлыдоос. Ёрос эмъюрт дорозь 40 иськем мыноно. Вуж ФАП-сы куашкан калэ вуэмын вал ни. Туала куронъёслы ӧз тупа, эстӥськиз пуэн, сое сэрттӥзы. Отын туж кезьыт вал, весь пуэн эстоно, тузон пурӟе, пень пурӟе, курадӟизы ини. Али туж чылкыт, приятно пырыны, шуныт. Весь гон ик султэ пыдын, шумпотӥськом, та быдӟа ФАП пуктӥзы. Центр луоз ини со милям. Фельдшерско-акушерский пункт милемлы обязательно кулэ вал со, потому что Кибьялан вань милям участковой больницамы. Отчы мыноно 7 километра. 7 километра мыно, отын процедураос басьто, уколъёс басьто соос, и обратно пото, отысь пыдын лыкто. Туэ шаерамы 88 ФАП-ъёс ӝуто, лыдпус зэм но шумпоттэ. Ваньзы ик соос Выль арозь усьтӥськыны кулэ вал. Пандемия та ужез ӝегатӥз, дырыз дыръя лэсьтӥськон тӥрлыкъёс ӧз вуэ. Тазалыкез утёнъя министерствоын чакланъёссэс шараяло: ӝыныез юртъёс толшоре усьтӥськозы, нош куартолэзёзь кылемъёсыз. В мире не существует такой практики, где в населённых пунктах от 100 и более жителей существуют подобного рода медицинские учреждения. ФАПов нигде нету, ни в Европе, ни в Америке. Поэтому это большое и хорошее наследие, которое нам досталось. И сегодня мы не забыли об этом, а мы, наоборот, обновляем, усиливаем работу и больше обращаем внимание как раз-таки на функциональность. Вуоно арысен вань ФАП-ъёсы ӝоглыко интернет кыскозы, компьютеръёс басьтозы. Гуртысь эмчиослы со бадӟым юрттэт, ужзы трослы капчиялоз. Но выль туала амалъёс пыртоз интернет вуэмен, чакламын видеогерӟет амалъя консультациос радъяны. Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Выль арысен шаерамы элькун анай капитал сётъяськоз. Солэн быдӟалаез 250 сюрс манет. Та коньдон чакламын куинетӥ но со бӧрсьы вордскем пиналлы. Но коньдон висъян азьын эскериськоз улон инты. Уго элькун анай капиталэз сётон муг — улон интыез умоятон. Соин ик уксёез басьтыны быгатозы, семьяын котькуд улӥсьлы 18 квадрат метрлэсь ӧжытгес усе ке. На первоначальный взнос по ипотеке либо на строительство жилого дома. Очень важна как раз эта приставка строительства жилого дома. Вы помните, что все остальные меры в основном выделяются только на ипотеку. И здесь могут её использовать только городские жители. Вот впервые у нас могут использовать эту меру и сельские жители. Та коньдонэз басьтыны быгатозы приёмной шуиськись анай-атайёс но. Коньдонэз улон интыез умоятон чотын юртэ инженер ёзъёсты кыскон ужын но кутыны луоз. Мерлыко политикая но ужъя министерстволэн чакламезъя, элькун анай капиталэз вуоно арын 300-лэсь ятыр трос пиналэн семьяос басьтыны быгатозы. Та ужлы бюджетысь 75 миллион манет висъямын. Нош элькун кивалтэтын туннэ тау карон кылъёс веразы кышкыттэм но ӟечлыко сюресъёс йӧскалык чактосэ пыриськем мерлыко огазеяськонъёслы. Я хочу, во-первых, искренне сказать спасибо за то, что мы на протяжении всей нашей работы от общественных организаций получаем чёткую, выверенную, объективную информацию о тех недостатках, которые в деятельности подрядных организаций появляются, то, что мы её оперативно отрабатываем. Вераны кулэ, федерал чактосъёсъя ужъёсты эскероно Удмуртиысь мерлык трос аръёс ӵоже пыриське ини. Туэ нырысьсэ огъя уже итӥськизы сӧсыръёслэн огазеяськонзы но, ӧлексъёс ас вылазы чаклазы выльдэм сюресъёсты, тротуаръёсты. Автошколаослы дунъет сётозы выпускникъёссылэн ДТП-осы сюрылэм лыдпусъёссыя. Таӵе иворез кутозы лицензи сётӥсь огазеяськонъёс чакламтэ эскеронъёс ортчытыны. Али пуктэтлэн чактосэз кун кивалтэтын эскериське. Та ужкагазын озьы ик пусъемын: огъя иворез дасялозы ГИБДД-ын, соин тодматскыны быгатоз котькуд мылкыд карись адями. Автошколаосын дышетскемъёсты кык ар ӵоже чаклалозы. ДТП-осы сюрем сяна, огъям иворез пыртыны луоз праволы экзамен сётонэ но. Чакламын луоз, кӧняез выпускникъёс нырысь эскеронъёс бере ик право басьто, нош кинъёс воксё уг быгато. Таӵе ивор одно ик кулэ автошколаослэн ужзылы дунъет но лицензи сётыны. Нош Вавож ёросысь Кион гуртын выль школа лэсьтон йылпумъяськиз. Юрт 160 интылы чакламын. Милям съёмочной группамы туэ сӥзьыл вуылӥз дышетсконни лэсьтон интые. Со вакыт пиналъёс дышетско вал клублэн юртаз. Уго 1970-тӥ арын пуктэм юрт 2016-тӥ арысен куашкан калэ вуэмен лыдъяськиз. Выль школаын туала интерактивной тӥрлык луоз, нош 2022-тӥ арын отын «Точка роста» центр усьтыны чаклало. Школа пуктӥськиз дышетон йӧскалык ӵектос улсын. Удмуртиысь шоръёзо ӧнер сётӥсь ньыль дышетон ужъюртъёс гурт удысъя мастерскойёс усьтыны субсидиос басьтозы. Соос дышетонъя но тодосъя, гурт возёсъя но сиён-юон поттонъя министерствоослэн конкурсазы вормизы. Дышетсконниос проектъёсынызы кык этапез ортчизы. 3 миллион манет висъямын Глазкарысь аграрно-промышленной техникумлы, 2 миллион манет Сарапулысь индустриальной техникумлы, озьы ик быдэн 2 миллион манет басьтозы Сарапулысь политехнической колледж но Сюмсиысь нюлэс возёсъя но гурт удысъя техникум. Конкурсэ 13 заявкаос вуизы элькунысь 10 дышетсконниослэсь. Нош элькунмы ар ӵоже миллион тонна йӧл кысконлы матэктэ. Со гурт удысъя программаын одӥгез валтӥсез ужпум. Таиз ар ӵоже 880 сюрс тонна йӧл кыскемын луоз. 2020-тӥ арлы нырысь валысь йылпумъянъёсын тодматӥз элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез, гурт возёсъя министр Ольга Абрамова. Со пусйиз, гурт предприятиос туж быгатыса ужало пудо вордон удысын. Скаллы быдэ 7 сюрс килограммен йӧл люкаське. Озьы ик асьме элькунмы йӧлэн вузкаронъя но Россиын азьветлӥсьёс пӧлын. Удмуртия одӥг радын Татарстан, Краснодар, Киров, Белгород, Ленинград, Свердловск улосъёсын. Ортчись ар пусйымон вал Яр ёросысь Дизьмино муниципал кылдытэтын улӥсьёс понна но. Выль арез гурт калык пумиталоз ни кема возьмам выль клубын. Пӧртэм кун программаосы пыриськыса но котырзэс утялтӥзы, шутэтскон интыос лэсьтыны быгатӥзы. Ваньмыз-а вылэз 1 миллион 500 сюрс манет тыр ужъёс быдэстэмын. Сюлэмы шумпотэ, что отын калыкез вань шуыса, пиналъёс ветло, мамъёсынызы ветло отӥ, значит, со кулэ вал, значит, со луоз ещё, потому что милям малпаськонъёсмы туж трос до 25-го года. 21-й год милям вань ни договормы, милям луоз ни даже спортивной площадкамы, малпасько, что мае-июне ми сое пуктом ини шуыса. 2 тонна ческыт емыш. Таӵе кузьым лэсьтӥзы нырысетӥ элькун больницаысь эмчиослы Кун Кенешысь депутатъёс. Нош волонтёръёс ковид-центръёсын ужась врачъёслэсь нылпиоссэс ӧз вунэтэ. Асмылкыдчиос анай-атайёссэс толэзьёсын адӟисьтэм нылпиослы праздник радъяло. Озьы шаерамы «Мы вместе» огъя Россия акци борды итӥськиз. Нунал куспын асмылкыдчиос кӧня ке пиналъёс доры вуттӥськыны тыршо. Тодон, толон соос вуылӥзы Вахрушевъёс доры, пиналъёслэн атайзы ковид-центрын ужа. Детишки очень радуются. Ещё здорово, когда удаётся застать на месте маму или папу. И мы, конечно же, поздравляем и говорим слова благодарности родителям за их ежедневный тяжёлый труд. А там, где родителей нет, мы, конечно, с разрешения родителей поздравляем детей и дарим им подарки. Эмчиослэн нылпиоссы доры соос, 100-лэсь ятыр волонтёръёс, Выль арозь вуылыны чаклало. Выль арлэн вуэмез дырпусъя сяна шӧртчиослэн аспӧртэм ужрадъёссыя но шӧдӥське ини. Кылсярысь, берло нуналъёсы вотэс кизилиос луизы мотоен Ижкар ураметӥ ворттылӥсь Лудкеч но Толбабай. Нош бадӟым Выль ар изьыосын чеберам Ижкарысь автомобильёс сярысь кӧня ке нунал куспын гинэ быдэс Россиын вераськыны кутскизы ини. Азьланьтоз Анастасия Пушкина. Ижкарын улӥсьёс но вотэсын пукисьёс та дыре паймемысь уг дугдо. Каретӥ, урамъёстӥ машинаос ветло. Соос чеберъямынэсь Выль арлы сӥзем арбериосын но Толбабайлэн изьыеныз. Таӵе аспӧртэм малпанэз кылдӥз тани та воргоронлэн. Ижкарын улӥсь Константин Константинов вить ар талэсь азьло машина вылэ интыям бадӟым изьыен пизэ шумпоттыны малпа вылэм. У меня ребёнок смотрел мультик, там была мультяшная машина, с колпаком ездила. Как раз там вот зимнее настроение было, всё, снег и машинка. Я решил такое сделать, начал искать в интернете, нигде не нашёл. Хотел купить колпак, нигде нет. В итоге сшил сам. Озьы праздник азьын арысь аре таӵе изьыен Константинлэсь машиназэ синйылтыса, мукетъёсыз но вожъяськизы. Табере кортвалъёссэс чеберъян борды быдэс семьяосын итӥсько ни. Балонь басмалэсь Выль ар изьыосты асьсэос вуро. Акцизылы ним но малпазы: «Околпачим город». Озьы туэ Ижкарын улӥсьлэн малпанэз быдэс Россиын вӧлмыны кутскиз. Ижкарын туннэ гинэ 20 машина чеберъямын, лыдыз пумен йылэ. Шӧртчиос урамъёс кузя колоннаосын ворттыло, кырӟало, экто. Кошкись ар секыт вал, мед, пе, шорам учкыса адямиос буйгатскозы, мылкыдзы Выль ар азьын лӧптоз. Ой, околпачим Ижкар! Выль арен, выль шудбурен, гажано эшъёс! Таӵе шулдыръяськон куспын колпачникъёс туннэ ГИБДД-ысь ӧнерчиосын пумиськизы. Сюрес радлыкез чакласьёс изьыям машинаос сярысь уг тодо на вылэм. Паймизы, мынектӥзы, ӟечсэ сӥзизы, но со вакытэ пусйизы: акцие пыриськисьёс одно ик сюрес катъёсты чакланы кулэ. Ӝуась иллюминациосты машина вылэ пуктылыны уг яра. Соблюдают правила дорожного движения, всё как положено, всё по правилам дорожного движения, да, у вас происходит? С этим строго. Дед Мороз за этим следит, да. Толбабайзы ГИБДД-ын асьсэлэн но чакласькись. Туннэ со но сюрес вылэ потӥз. Руль сьӧрын ветлӥсьёслы катъёс сярысь тодазы ваетэ, аслэсьтыз кузьымъёссэ сётъя. Хотел бы вас поздравить с наступающим Новым годом и подарить вам подарочек, чтобы вы хорошо ездили. Настоящий Новый год. «Полицейский Дед Мороз» акция арня пала кыстӥськоз. Нош Ижкарысь колпачникъёс толшоре но вӧзазы итӥськыны возьмало. Азьланяз нылпи юртъёсы кузьымъёс нуллэмзы но автопробегъёс радъямзы потэ. Выль ар мылкыд кылдытон понна пӧртэм акциосы пыриськыны луоз. Кылсярысь, «Околпачим Ижевск» акция борды итӥськон понна кулэ машинаез чеберъяны, аслыд Выль ар мылкыд кылдытыны, изьы, кылсярысь, дӥсяны но мылкыд карисьёс борды итӥськыны. Ну что, поехали? Поехали. Анастасия Пушкина, Юрий Зелененький. Иворъёс. Выль арен, эшъёс! Праздник нуналъёсы Ижкар транспортлэн ужан радлыкез воштӥськоз. Озьы, кылсярысь, автобусъёс 31-тӥ толсуре, 4-тӥ, 5-тӥ но 6-тӥ толшоре кӧснунал расписанияя ветлозы. Нош 2-тӥ, 3-тӥ но 7-тӥысен 10-тӥ толшорозь арнянунал радлыкъя. Праздникъёс йылпумъяськытозь нимысьтыз кылдытэм радлыкъя ужалозы карсьӧр маршрутъёс но. Сое тодыны луоз ИПОПАТ-лэн вотэс бамаз. Выль ар уе Ижысь инмез фейерверк чебермалоз. Со 6 минут ӵоже тымет вадьсын ворекъялоз, ивортэ кар администрация. 300 залп 250 метр кеме ӝутскоз. Кутсконэз уйшор бере часын луоз. Тодады вайытом, пандемиен сэрен Выль ар шулдыръяськонъёс трос калыкез люкась ужрадъёстэк ортчозы. Праздникез радъяны лэземын азбаръёсын, нылпи но спорт площадкаосын, паркъёсын но скверъёсын. Выль ар мылкыд кузьмалозы шор площадьысь йӧ кар но крезьгур. Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна удмурт редакциысь журналистъёс. Мар ваёз выльыз нунал, вералом ни ук дышем дыре. Ӟеч луэ!